Wĕ anai rai, ƀu hñŏk ƀu hơ̆ ji, ta tong wĕ ya gơ̆ ngày 12. Ngày 12 tháng 8. Kỷ niệm rai ngui čă pơ sang ku. Pơ ni ku mĭt nong yŭng tơi ku wĕ anai, ku tơi yŏng ta ai ta rai ngui hñŏk hŏk phôn ta. Đa tih kai nă yua rai ñum pai, yua rai, yua nă ha. Ta nĕ mĭt, ta ai ta tih lôm, tôm tih prong. Ta ngă lă mơ̆ng. Chắc lă. Kai ta thâo răn, ta đeh, ta tôm đeh, ta bol. Wĕ, yang ha, kâo rai ngui, kâo rai nă, ñă rai pui, ñu rai ngui, rai thong, ngui rai nă, ngày 12 rai nă. Tháng 8. Ngui hñŏk, yua ngui nê, ngui tăng pi ta, ngui pơtô. Kơ la kơ tih, kơ ngui pha ra thong ta ha pơ. Kơ la pơ thong, kơ tih pơ thong. Tơ mơ̆n, pha ra ra. Ni lô ha. Kâo pơ ni, yang ha kâo nê, rai ngui kâo jĕ nê. Tuan ñu wă ču. Nah, čar review čar čăp rai anai. Review čar kỷ niệm čar. Nê, či kâo yua mơi thâo ƀĭ. Mơi ƀĭ, mơi ha ƀĭ. Ni, ni hĭ. Tui tui mơi ih lŏ kâo, kâo tui kơ ku. Ơ, lă. Pă adơi. Kâo ta hai. Samơ̆ tơdang anai jing kâo ta hai, yơh anai. Kâo tam tư. Đi mơi, đi mơi sang. Quay čơ anih anai, quay čơ anih ñum pai anai. Quay kỷ niệm, ia, mơi tăng kơ băt lĕ, ƀă kỷ niệm, ñum, soi, soi rai. Dong mơi, dong mơi čă. Nah, anai nah. Kâo rai anai, anai, anai. Anai, anai. Ampli, ampli. Ơ, ampli ah. Anh chàng wih rong tăng ampli anai, rao anai. Păng nó dư anai lĕ. Rui, yua rui. Mơak čăk lah, anai ta kâo rai ngui čar quay review mơi anai, ku tơyang ta ai rai ngui čar hiong. Tê anai. Leng đuaĭ lĕ anai, leng đuaĭ lĕ anai, đuaĭ em iu kơ sah đuaĭ lĕ anai. Năk ƀuh a mơi leng. Ƀuh soi yơh. Ai ƀĭ ƀuh ơ. Lăng. Ôpat rơ̆k lăk rŏh pơteh yơh. Ngă hă đi hơwăng. Review čar kơ ta Siu Lan rai čar mă plei. Plei kĕp tep anai. Anai mă, mă anai, mă lĕ anai. Mă lĕ. Mă nyoh hă. Mă nyoh. Xin chào ha. Pơ ni kơ ta đah lŏm hai. Kăn mă nyoh lăng. Lăng ƀai kăn ha, lăng ƀai đă rơnhing ha. Kăn lăng ƀai đă rơnhing ha. Kăn lăng. Ơ, ană ngan. Đa nê, rai sao ƀă, sao rai. Hoai mơ̆n, rŏh sa đôč. Mă anai kơ tơč, mă anai kơ ai. Yŏ yŏm lah, ñu rai mơi yŏ yŏm lah. Lŏt năp ƀăn tăng. Review čar mă nyoh hơbĭt anai wă. Lĕ dih ƀĭ ƀuh ta. Pă jing dih, ñu tao. Jing git lĕ. Lăm mă mă. Nè. Nè, pô ñu nè, pô sang. Nè, pô sang nè. Pô sang nè, jing tơm, jing nè. Kâo yang ha ñu yơh. Samơ̆ čă tui ai ta yua, tui ñu, kâo wăn yua ñu yang ha. Ha tui, ha tui. Ê, ih ră ruai čă hă. Ră ruai čă hă. Pô. Ba anai. Samai anai ñu lĕ yơh. Ñu tŏk tam phăn anai. Kơ ƀing ta, mơ̆ kơ ƀing ta, mơ̆ kơ. Tam phăn. Ơ, tam phăn. Ơ, tam phăn. Người ta gọi độ đang 40 để 40 nè, dân đây là 55 phải chọc. Đây là cho tôi, tôi coi đấy, tôi coi. Đây, đây, tên khôi, tên khôi. Tôi lượt về khôi, buồn. Sắp đến đây, tao dọn ra. Sắp đến đây, tao bị, tao không nên, xe dọn rồi, tên Chiến Binh ra đây này. Dọn ra, có sắp đến đây, sắp đến đằng ra. Ñu ƀĭ mơ̆ng anai hả anai? Ñu ta thâo băk đơi. Ñu thâo, mĭn hă, ñu châu Á. 5 giây, hai. Ta châu Á rồi, thâo đôi, hai. Čing kâo review, review thông, review anai čing tui anai, keng, đang dơi theo dõi kênh YouTube Siu Lan, đang dơi ta bấm like, chia sẻ ha. Anda bấm đăng ký kênh ha. Có video này kênh ta, mà đang đọc lăng phim pơkŏn pơkŏn. Bye bye ha, kơ ta.